Ya matakit can ono mi. Ananiddu ya fila, mari iddan bebey yo ayuda mi. Tangal gawi matakit can gumannit sinaggin. Numung mi kannay. Kinupun tarang mi kannay. Mari mi ammu ya nyanan mi. Nafila kami. Solo sardina, tallu. Sengaw nga bagat, tanga basu laman niko. Pabuhay ke anak ku, gargadu. Ani mayan. Sir, may vulonso cakan. Kita manalan ta. Oh, may vulonso niko ta nyang ngalakan ku. Eh, gargadu yo gusto ka gatangan kang tuwe kero eh. Ya, may vulonso niko. Oh, sige, gargadu. Aray! Nano, ini bukul, sir. Abante, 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 abante. Op, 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 op. Gilid ka. Kanan, kanan. Oh, abante, abante, abante. Op, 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 op. Sige, abante ka laman. Sige, sige, diretso. Oh, pare, babangga kotse, babangga kotse. Asus, kinikman ni gawe, nagilelo ka matu. Yan yu kini ko eh. Eh, mawag mi, talaga ikau kena. Wow, yan yu bagabagi, yan yu kakayak ku. Nasingat ca nu kanan ku. Oh, ano, ano, ya lebat ba vitalu nga taba-taba. Ukinam ko kalbu. Dayan, kagambu. Nakis mati. Passiawar nak nabit na biak, mark na sivutin. Nakasta ya Palmolive, ya shampoo. Nakasta, ang problema mark malukuran yo likubu. Aru karena akun. Doro, arni malutu yo, doro kan dara, na pesin takun. Angko angkal, dumbarang ko lahat yo, dumaganya kayu. Dumaganya kayu ko eh. Asus na baling, ano noy, kengkoy, matakit ti kanoy. Ahu, da perdi sambi